وطلعنا على شو اسمه الطيارة يوم ضربت. رحنا طفينا الزرع، جت ضربت النوب وزتتنا. أنا انكسرت وحماتي هذي اشتف صار بيها. أنا ما جاني شي ضايع، بس انكسرت. والله وضعي الصحي ما مص ماي. تعبان، صار لي 3 أيام ما نمت. واستنى تا يسوولي عملية ولسع ما سوون. كلهم البارح خرجوا نص وظل النص بالمشفى. والله ما أعرف، غير قردنا وفين تحضن. إي والله ما أعرف، غير قردنا وفين تحضن. أش، كلها من الله زاد يا بنتي، كلها. والله احنا بهاي الچول شنو عدنا؟ ما عدنا كل شي. الظهر والمغرب، الظهر والمغرب ضربنا وقت. هذا ابن حماي بالعناية المشددة. عندنا حوالي 10 شوال هالزرع.